Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, jumpa ka kita i bas ibadah Kamis Badia. I bas kita mbenaken ibadahta i bas berngi enda, mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 83. I bas kita megiken Kata Dibata i bas berngi enda, mari lebe ras kita ertoto. Ertoto kita. Ipuji kami Kam, Tuhan, i bas rumah kami sekala-sekala, i bas kami pulung nembah muji gelarNdu, i bas kami mperingati Kamis Badia i bas berngi enda. Tuhan hadir ku tengah-tengah kami, ajari kami, Tuhan, gelah KataNdu si seh man kami i bas paksa enda banci jadi perenungen si mbages, rikut ras banci ka ilakoken kami i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Kata Dibata si seh man banta, i bas ibadah Kamis Badia enda, ibuat i bas padan si mbaru, mari sibuka Pustaka Si Badiata, si ibuat i bas kitab Injil Matius 26, ayat 26 seh kari ku bas ayat 30, bagenda Kata Dibata man banta kerina. Asum ia man denga, ibuat Yesus roti, ikatakenna bujur man Dibata, jenari icepik-cepikna roti e, iberekenna man ajar-ajarna nina, "Buatken, panken. Enda me dagingku." Kenca bage ibuatna calung, ikatakenna bujur man Dibata, jenari iberekenna man ajar-ajarna nina, "Minemken, kerina kam tare calung enda. Enda me darehku, si ngesahken padan si ibahan Dibata, si iamburken guna nterem jelma lako pengalemi dosana. Kukataken pe man bandu, kenca wari enda lanai kuinem lau anggur enda seh warina aku ras kam nginem lau anggur si mbaru i bas kinirajan Bapaku." Kenca Yesus ras ajar-ajarna rende muji Dibata, lawes ia kerina ku Uruk Seton. Yesus lawes ku Uruk Seton guna ertoto. Ertotolah gelah ula kam kena percuban. Terjeng jenda Kata Dibata si seh man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, Kamis Badia e me sada peristiwa si iperingeti kalak Kristen. I ja i bas Kamis Badia e me ilakoken kenca kita perpulungen ndalani minggu-minggu Pasion, sebelum kita masuk ku bas Minggu Paskah. Janah lit telu peristiwa setelah Minggu Pasion si penting kal man banta, e me kap Kamis Badia, Jumat si Mbelin bage pe Sabtu Pengarapen. Kai perlu siidah? Kai si penting man banta i bas minggu-minggu si lewat, si enggo ibentasi kita i bas Minggu Pasion? E me kap irakut i bas telu peristiwa i bas sada minggu enda. E maka i bas paksa enda mari siidah, mari sinen, i bas Kamis Badia enda ituriken kerna kai si ilakoken ras si inanami Yesus kenca mengketi kuta Yerusalem. Enda ngatakensa ngingetken kita kerna keleng ate, si teridah arah kiniteruken ukur ras kesetian ngalaken kiniseran guna kiniulin geluh manusia. Adi i bas teks ndai ituriken, asum Yesus pulung ras ajar-ajar man minem, asum ia man denga, ibuat Yesus roti, enda sesuai ras aturen kalak Jahudi si berlaku pada waktu si e, i ja memang sebelum wari Paskah, kerina la banci ndarat, pulung i rumah masing-masing, ngingetken ngerenungken uga peristiwa bangsa Israel nai, bekas pengkawali Dibata ndarat i taneh Mesir nari. Jadi e me peringet-ingeten man kalak Jahudi. Tupung Yesus ras ajar-ajar man, ibuat Yesus roti, icepik-cepikNa, janah nina, "Panken, enda me kulaKu." Gambaren Yesus ncepik-cepikken roti ngingetken kita maka lit kerelan, kiningkiten Yesus mereken diriNa. Jadi roti e adalah gambaren diri Yesus, gambaren tubuh Yesus. Janah i bas tradisi kalak Jahudi, perjamuan Paskah e lit piga-piga calung. E maka ikataken i bas ayat 28, "Enda me darehKu, si ngesahken padan si ibahan Dibata, si niamburken guna nterem jelma." Yesus ersura-sura, maka kerina ajar-ajar nginget bahwa i bas persadan si badia si terakhir, i bas ia ncepik-cepikken roti, i bas ia mbagiken lau anggur si ipahami, si igejapken sebagai dareh Yesus, ngatakensa maka enda lit kaitenna antara roti ras anggur si melambangken tubuh ras dareh Yesus, e si igelari i bas persadan si badia. Ikut ajar-ajar, ikut kerina kita i bas persadan si badia, i bas persadanta bas jabu berngi enda. Ikut kita ras Yesus, ikut kita ras ajar-ajar pada waktu si e, pulung ndat bagin i bas kula ras dareh Yesus si ilambangken alu roti ras anggur. Jadi, je lit sada kaiten, maka kita ras Yesus bagi ajar-ajar ras Yesus, lit kinirsadan si nteguh, si la banci isirangken oleh kai pe. Jadi, dareh Yesus mambur guna ngalemi dosa. Jadi korban persembahen man kerina jelma, bahken man seluruh doni. E maka selanjutna perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas ayat 29 ikataken, "Kukataken man bandu, kenca wari enda, lanai kuinem lau anggur seh warina Aku ras kam nginem lau anggur si mbaru i bas kerajan Bapa." Mesikel kal Aku ngerayaken Paskah ras kam sope Aku ngenanami kiniseran. Teklah kam, lanai bo pagi kupane seh wari Paskah si tuhu-tuhu bas Kinirajan Dibata. Ertina man banta melalui perjamuan kudus, perjamuan si ilakoken Yesus ras ajar-ajar, e me ngatakensa sada kesatuan antara Aku, kam, ras BapaKu, antara Yesus, ajar-ajar ras Bapa. La lit keterpisahen. Persadan si badia bagi Dibata ngatakensa, Yesus, ajar-ajar ras Bapa e ersada. Kita si masuk, si bengket ku bas persadan si badia, masuk kita ku bas sada persadan, kita, Yesus ras Dibata. Jadi katakenna, enda me persadan si terakhir, seh pagi aku ras kam nginem lau i bas persadan si mbaru. Jadi melalui persadan si badia, kita nginget kerehen Yesus ku doni enda, e me maba pembebasen. Kita si enggo erdosa, kita si enggo lanai layak, hubungan yang sudah terputus oleh dosa manusia, direkatkan kembali, ipersada mulihi arah persadan si badia. Jadi kerehen Yesus mereken persadan kita mulihi ras Yesus. Jadi perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus, kai perlu siidah i bas teksta enda? Ngatakensa, jadi sada perenungen man banta pada waktu si ketika kalak Jahudi sibuk kerina i bas rumah masing-masing, mempersiapken diri ras keluargana. Salah sada syarat untuk menyambut Paskah adalah bagaimana mereka mempersembahkan korban persembahan, ya, berupa asuh-asuhen ntah si deban. Kerina rumah-rumah kalak Jahudi isibukken kai nge si ipersembahken kita si layak man Dibata. Tapi situhuna kal Yesus sendiri enggo ersikap. Ngatakensa lanai perlu ipersiapkenndu persembahen-persembahen secara materi, persembahen-persembahen secara teridah. Tapi Yesus enggo ersikap jadi persembahen guna jadi kahulta. Sebab persembahen ningen e, ya, adi kalak Karo si dekah, adi lit sekalak si ngenanami hal-hal si mejin, ya, ntah kemasuken, e maka isungkun guru, kai nge perlu ilakoken, e maka reh nina guru ndai harus ban kahul, gancih. Gelah jelma si ikenai kejadin-kejadin ndai la mate, la sakit, la ceda tendin. E maka biasana manuk mbentar ntah kambing ilepas ku kerangen, em sebagai gancih. Kalak Jahudi sibuk mempersiapkan korban persembahan, tapi Yesus sendiri situhuna kal enggo ersikap jadi korban persembahan. Enggo iberekenNa, enggo ipraktekkenNa arah mereken roti ras anggur si jadi lambang dareh ras tubuh Yesus sendiri. Perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus. Bangsa Israel, ntah pe kalak Jahudi si mperingati Paskah enda, e ngingetken ia mulihi, maka kai si ibahanna e nginget-nginget perbahanen Dibata. Nginget perbahanen Dibata uga nai bangsa enda ndarat i Mesir nari labo erkiteken gegehna, labo erkiteken kebaiken, kiniulin, tapi erkiteken keleng ate Tuhan. E maka guna ngataken bujur i bas kiniulin Tuhan e, ibereken persembahen. Mungkin kita pe i bas paksa enda megati latih siakap ndarami jalan keluar. Uga maka pas, latih siakap bagi kalak Israel nai, uga maka banci ndarat i bas Mesir. Kita pe gundari mungkin lit perbeben i bas kegeluhenta. Uga maka banci kita ndarat i bas perbeben, i bas kiniseran, i bas pinakit si enggo ndekah la malem, i bas konflik keluarga si la terselesaiken, i bas ekonomi si genduari. Hampir rata-rata kerina kita ndatken dampak si cukup la mehuli i bas situasi si lit. Melala adi perpulungenta i kuta, siakap adi ku juma labo kari lit virus corona teta. Kalak ku juma pe lanai pang. Sinuan-sinuan la lit ergana. Mungkin kita i bas konteks perpulungenta Bandung. Kita si erbinaga pasti terkena dampak. Bahkan kalak si pegawai pe setengah ngenca gaji ngalo nge. Ngasa ndigan enda? Ndigan enda? Pemerintah enda situhuna pentar ia. La katakenna masa isolasi di rumah, berdiam diri di rumah. La katakenna sampai bulan Mei. Tapi katakenna 2 minggu ke depan. Ja nggo kadung 2 minggu ke depan, 2 minggu ke depan lagi. Tambah-tambahina rusur 2 minggu. Ngatakensa maka gelah ola berdampak ke secara psikis man banta. Melala kita latih siakap ndarami jalan keluar. Kai nge si kuban maka payo, bagi kalak Jahudi? Kai nge si kuban maka payo, maka meriah kuakap nalani kegeluhen enda? I bas hubungenku ras sesama, ras Dibata. Padahal Yesus sendiri enggo ersikap. Yesus adalah jalan keluar i bas kita berusaha untuk keluar dari Mesir-Mesir kita masing-masing, ntah kai pe pergumulenta. Lit sada ilustrasi. Lit sada kuda si kitik-kitik nari ipasung. Ipasung dalam erti iiket nahena, e maka itambat i bas sada kandang. Dari kecil dia sudah diikat di kandang itu. Setiap hari, setiap sore ada yang mengantarkan makanan. Yang kai maka iiket, la sieteh kai sebabna. Ya. La sieteh kai sebab si puna kuda ndai. Kenapa dia diikat dari kecil? Tapi yang jelas setiap pagi dan sore ada ember yang mengantarkan minumannya, ada ember yang mengantarkan rumput untuk menjadi makanan. Sekali jadi, mate empuna kuda ndai. Sehingga kuda itu tidak ada yang memberi minum dan makan rumput. E maka lit sekalak si terbeban guna ngasuhi kuda enda. Ibabana, ilepaskenna nali si ngiket nahe kuda ndai, babana ku rumahna. E maka guna banci kuda ndai nggeluh bagi kuda seharusna, pemilik kuda yang, ya, artina majiken si mbaru ndai, ngelepasken kuda enda, lanai tamana i bas kandang. Tapi babana ku mbal-mbal meratah, suruhna je man rumput, tamakenna ia ku bas lau si maler, kebetulan bas rumput ndai lit je sungai si kitik. Dia bawa kuda itu ke sungai itu. Tapi sada wari, dua wari, kuda ndai lalap la nggit man. Ngandung ia, meringkik-ringkik dia, merintih, erkite-kiteken kai, erkite-kiteken muas ras melehe. E maka mamang ate kalak si ngasuhi kuda ndai, uga maka la ia nggit man. Ibabana, ituduhkenna, ituntunna kuda ndai ku bas rumput yang hijau. Tapi kuda ndai la panna. E maka ituntun ka kuda ndai ku bas lau si maler ndai, gelah minem. Tapi bas sungai itu tadi, kuda ini tadi meringkik, berteriak, menangis sampai kelihatan air matanya keluar. Ngatakensa maka muas melehe ia. Padahal teruhne maler me kapndu arah jari-jari nahene lau ndai. E maka erkiteken enggo latih kapna, latih kapna ngandung, latih kapna berteriak. Dungna terkundul ia, ertina pedemkenna bas lau ndai. Saking latihna kapna, saking latihna kapna rukur, uga maka la aku man-man, uga maka la aku minem. E maka bage ia tertunduk, pedemkenna bas sungai si lambagesa ndai, ikenai lau ndai me babah kuda ndai. Sengget ia. Ih, e kap lau atena. E maka mulai me inemna. Enggo lanai ia muas. E maka lanai ia muas ndai, enggo seh ukurna, ndarat ia bas lau ndai. Lawes ia ku rumput si piga-piga wari ituduhken tuanna si mbaru ndai. Lompat-lompat ia, e maka enggo mulai ia nggagat dukut si selama enda e la kapna kai. Ngatakensa man banta, megati kal kita mencari jalan keluar jauh melampaui dari kemampuan kita, padahal sebenarnya jalan keluar itu sudah ada bersama kita. Bas Yesus e me situhuna enggo riba-riba kal kita keleng ate Tuhan. Tuhan itu sejauh doa. La Ia ndauh, tapi megati kal silompati rusur. Tuhan e sidarami rusur. E maka kepeken latih siakap geluh. Ndauh kal kita ndarami jalan keluar, padahal jalan keluar e enggo isikapken Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, sada hal si mehuli kal ituduhken Tuhan Yesus jadi teladan man banta i bas Kamis Badia enda. I bas persadan si badia si ilakokenNa ras ajar-ajar adalah ketika Yesus murihi nahe ajar-ajar. Murihi nahe ajar-ajar e ilakoken Yesus tupung Ia man minem ras ajar-ajar. Adi murihi nahe man tradisi kalak Jahudi, e labo hal si mengherankan, itu biasa. Seorang budak itu biasa mencuci kaki, membasuh kaki majikannya. Seorang murid wajar membasuh kaki gurunya. Seorang bawahan itu wajib membasuh kaki atasannya. Ya, tradisi si nggeluh kal i bas kalak Jahudi. Tapi si idah i jenda, Yesus memutarbalikkan keadaan. Justru seorang guru membasuh kaki murid-muridnya. Ya. Je nuduhkensa maka status, pangkat, ya, si lit i bas seseorang ketika ia melayani, la banci ia terikat i bas status. Ya. Ngatakensa adi kita ndalanken si mehuli ketika kita melayani, mengambil bagian dalam kegiatan gereja. Labo ngatakensa adi kam pegawai, adi kam direktur, lepasken lebe direkturndu e, lepasken lebe kam sebagai kepala. Tidak. Yang perlu dilepaskan adalah keterikatan. Keterikatan bahwa saya adalah yang nomor satu. Keterikatan bahwa saya adalah seorang guru. Saya adalah seorang pemimpin. Keterikatan akan hal-hal si lit, si ibereken Tuhan man banta ketika kita melayani, ngelakoken si benar, la banci si pake. Tapi harus lit je kiniteruken ukur. Ya. Jadi, kai si perlu i jenda si inget adalah, i bas persadan si badia, kiniulin Tuhan jadi persembahan Paskah. E si mbebasken kita. Persadan si badia ngingetken kita, uga ulina Tuhan nandangi kita di tengah gampangnya kita melupakan kiniulin Tuhan. 1000 perbuatan Tuhan tidak cukup untuk membuat kita bersyukur atas kebaikannya. Tapi satu saja hal yang tidak kita inginkan terjadi, itu sudah cukup buat kita untuk, ya, mengatakan Tuhan itu tidak adil. Padahal ada 1000 perbuatan Tuhan yang baik bagi kita. E maka perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas paksa enda, uga kita iajari i bas Kamis Badia enda, uga kita iajari Yesus arah kai si ilakokenNa man ajar-ajar. Yesus menanggalkan keterikatan. Yesus sudah menyediakan diri menjadi korban. E maka kita pe genduari enggo seh waktuna. Mari kita melakukan hal-hal si banci silakuken bersama gelah persadanta, persadanta ras Tuhan, persadanta ras jabuta. Ya. Me mehuli kal akapndu, adi bas kegeluhenta misalna, seorang nyonya, seorang majikan, suatu hari dia memasak makanan untuk pembantunya. Dan dia mempersilahkan pembantunya itu makan masakannya. Kuakap seumur geluh pembantu ndai ingetna lalap uga perbahanen majikanna ndai. Labo perbahanen si galang, hanya memasak saja. Ya. Ntah pe seandainya adi sedekah enda kam anak-anak kami, ya, mungkin susah untuk diatur, pagi-pagi susah untuk dibangunkan. Ya. Kenapa tidak melakukan sesuatu, misalnya medak kam pagi-pagi, kam kerjakan apa yang bisa kam lakukan, membersihkan rumah tanpa disuruh, melakukan tanggung jawab tanpa harus disuruh-suruh. Bukankah ketika kam melakukan itu, nakku, ibundu, nandendu akan bangga? Mungkin dari jauh dia melihat kam melakukan itu, bangga. Bahkan mungkin sampai jatuh air matanya. Sesuatu yang kam lakukan membuat orang lain bahagia. Atau seandainya seorang suami, dia berusaha untuk melakukan pekerjaan ndeharana si biasa ilakukenna, itu pasti akan banyak membuat hal yang baik i bas kegeluhen. Adi sedekah enda misalna, kalak si deban si ersalah, tapi kam leben mindo maaf. Kai si ilakoken kita? Ya, ketika kita melakukan hal-hal yang baik, ya, mengorbankan sesuatu yang mungkin ini kecil, tapi berdampak man kalak si deban. Bukankah kita bisa meniru, meneladani Yesus yang menjadi hamba ketika dia membasuh kaki murid-muridnya? Yesus bukan hamba, tapi dia menghambakan diri. Labo kam si ersalah, tapi kam kin ngelebei mindo maaf. Labo kam ibu rumah tangga, tapi kam kin muat bagin i bas dahin-dahin rumah tangga. Labo kam anak itu bukan harus memikirkan bagaimana keluarga ini bisa tetap hidup. Tapi ketika anak juga berpikir bagaimana supaya kehadiran saya sebagai anak tidak menambah beban keluarga ini. Bukankah perbuatan-perbuatan si bage bali ras perbuatan Yesus yang mencepik-cepikkan roti, yang memecah-mecah roti, membagi berkat, sehingga ajar-ajar kemamang heran, "Siapakah Yesus ini?" Adi bage kari lakokenndu bas berngi enda, kam menakensa, la dalih bas berngi enda. Biasana bas gereja kita si ban saling membasuh kaki. Mungkin bas rumahta masing-masing berngi enda. Bicara la pe si ban basuh kaki, tapi saling meminta maaf, saling memaafkan, si benaken. Itu adalah dalan uga kita membagi berkat, mereken hal-hal si mehuli, sehingga kai si ibahan ndai bagi Yesus, kai si ibahan nandangi ajar-ajar, ajar-ajar kemamangen, sehingga timbul ise kin Yesus enda si tuhu. Arah kai si ibahan kita, mungkin kemamangen kalak, bahkan mungkin bas ukurna la gia belaskenna, runtung kal ia. Kita jadi orang tua, kita jadi pasangan, kita jadi kade-kade. Bas ukurna dan semakin jelas i bas kai si ibahan kita, e erbahansa reh tangkasna, ise kin Dibata si isembah. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari kita nggeluh i bas persadan si badia, persadan ras Tuhan. Janah persadan si badia erbahansa kita pe ras seisi jabuta ersada. Mari memecah-mecah roti bersama-sama, membagikan berkat. Ula silupaken teman-temanta si kekurangen. Ula silupaken kade-kadeta si membutuhken. Bagi Yesus, Ia mau memberikan diriNya, melayani, mpeteruk diriNa, segelah tangkas kal man banta. Ise kin Dibata arah Ia? Ise kin Dibata si isembah kita arah kita ngelakoken perbahanen-perbahanen si mehuli? Enda me kap kami, kata Dibata si seh man banta. Selamat kita i bas melakukan berbagi berkat, memecah-mecah roti bagi si enggo ilakoken Tuhan Yesus. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami. Sampati kami, gelah i bas berngi enda kami banci ngusih kai si enggo ilakoken Yesus man ajar-ajar. Dem alu kiniteruken ukur, Yesus nggit ngelai, melayani. Bahanlah diri kami ras isi jabu kami. Pakaiken Tuhan jadi alatNdu untuk melayani kami. Kami berbagi kasih. Kami banci berbagi kebahagiaan, kebersamaan si lit i bas persadan si badia, si erbahanca tuhu-tuhu kal paguh kiniteken kami nandangi Kam. Bujur Tuhan, enda me pengharapen kami man baNdu. Sampati kami i bas kami ndalanken kataNdu enda. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan. Mari sipersiapken persembahenta si mehulina, si enggo isikapken kita man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahenta, Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, rende kita, Kitab Ende-endenta 295. Meriah kal ukurku meritaken gelarNa, berita kerna Yesus ras keleng ateNa. Meriah kal ukurku nuriken si benar, peturah kiniteken ukurku terginta. Pembakenlah kataNa, kempak kerina jelma, kerna Yesus Tuhanta ras keleng ateNa. Mari kita bengket ku bas pertoton persembahen, bage pe pertoton sapaat, ertoto kita. Nggo iendesken kami persembahen kami, Tuhan, persembahen pengataken bujur nandangi Kam. I bas kami banci mengketi Kamis Badia i bas berngi enda. Tuhan si masu-masu kami, ras Tuhan ka si ngaloken persembahen kami enda, gelah banci ipakeken gerejaNdu guna ndalanken si ngena ate Tuhan. Kerina pasu-pasuNdu si tading i bas kami, sampati kami, gelah ngasup kami makekenca bagi si ngena ateNdu. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kerina perpulungenNdu i bas paksa enda, i bas kerina persoalen-persoalen si lit, i bas kerina perbeben, baik erkite-kiteken penakit, erkite-kiteken konflik bas jabu, bas keluarga, bage pe erkiteken masalah ekonomi. Tuhan, ula kami pediat sontar i bas persadan, persadan si badia erkiteken persoalan-persoalan si lit. Tapi tetap berekenNdu kami gegeh, tetap gejapken kami, maka dalan pulah nggo leben isikapkenNdu man kami. Sebab Kam kap dalan i bas kami ndatken kemalemen ate i bas kegeluhen enda. Totoken kami kerina kesehaten perpulungenNdu rikutken situasi penyebaren COVID-19 si tetap denga begi kami berita maka lit lalap kenaiken jumlah si kena penyakit enda. Tuhan, kawali kami, jagai kami, bereken perpulungenNdu kesehaten si tuhu-tuhu. Janah tehNdu kap maka melala dampak si itimbulken oleh penyebaren virus enda, khususna kerna keterbatasen kami i bas ndahiken pulung i bas dahin-dahin gerejaNdu, bage pe i bas keterbatasen kami, keterbatasen perpulungenNdu i bas ndahiken dahin. Tuhan, banlah maka arah peristiwa-peristiwa enda erbahansa kami reh deherna ras Kam, maka kai si terjadi enda kerina enggo leben isuratkenNdu i bas pustakaNdu si badia. Maka kerina si terjadi enda enggo igenapi, maka lit waktuna kami harus irumahken, i rumah masing-masing kami, ertoto mindo i bas Kam ndungi kerina penyebaren penakit enda. La kami mbiar, Tuhan, sebab Kam Tuhan kami, si pengasup, pengadi kerina enda. La aru ate kami, sebab masa depan kami, ekonomi kami pe Tuhan si mengendaliken, ras lit pagi waktuna Tuhan ka si memulihken ekonomi kami. Adi lit i bas keadaan sakit, tek kami, Tuhan, daging kula kami banci ikenai penakit. Tapi tendi kami, bahkan kegeluhen kami, la banci ikenai penakit kai pe, sebab diri kami si kerajangenNdu Kam. E maka, Tuhan, i bas paksa enda, i bas kami ngikuti Kamis Badia, i bas berngi enda, bahanlah enda jadi sada kesempaten, sada momen man kami i bas jabu kami, guna banci sialem-alemen salah, guna banci saling mengoreksi diri. Bahan maka persadan i bas jabu kami jadi persadan si badia, gelah tuhu-tuhu kal geluh kami pe bagi si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, i bas kerina kegeluhen kami, termasuk i bas geluh kami i bas berngi enda, Tuhan si nemani kami. Kerina iendesken kami ku bas tanNdu. Pakeken kami, Tuhan, guna jadi alatNdu, guna meritaken kerna kataNdu. Alu bage, doni enda pe ngidah kai si ibahan kami, erbahansa terpuji gelarNdu. Bujur Tuhan, enda me pengarapen kami, alemi kekurangen kami, gelah ola kal tondel perkuah ateNdu man kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari dage situtup ibadahta bas berngi enda, rende kita sekali nari kitab ende-endenta 296. Dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli, alu nehken kekelengen alu meter ukur, dingen setia nandangi sekelewetndu. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap, i bas Kristus. Ia menjadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Enda me ibadahta i bas berngi enda, Kamis Badia. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Selamat berngi si mehuli man banta.